أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу жемят, къенин вяз жез жи жумазан, жи Рамазан вацран закатуль-фитрзикай, сувар кпӀункай, ахпа сувара Рамазан варз куьтягьин Шаввал вацрикай, са вичи, иншаллагь, гьардакай тӀимил-тӀимил важный хъсан моментар алахъзавай къайи чиз къе. Гье, са кӀус вахт хьанач, уже Рамазан вацран эхирар, гьуьрметлу жемят. Гьуьрметлубур, закатуль-фитрзикай рахайтӀа, има вири мусурманрин хиве авай кӀвалах я, мумкинвал ава. Вири мусурманрин хиве авай кӀвалах я, мумкинвал ава. Тафават авач, яш хьанва, тахьанва. Закатуль-фитр гузвайди я Рамазан варз башламишунилай. Яни ихтияр ава инсанриз Рамазан варз алукьнава, вичин патал, вичи низ тӀуьн гузватӀа, гьабур патал, Рамазан варз алукьна кумазни адав закатуль-фитр гайи жезва. Яни вичин, вичин хизанрин кӀвалин есел гуз жезва. Закатуль-фитр, гьуьрметлубур, ферз жезва, ферз жезва последний, эхиримжи Рамазанзан йикъ, рагъ хкана, гьа чӀавуз ферз жезва дуьз сувар йикъан, хишин кпӀунагъда. Дуьз суваран йикъан хишин кпӀунагъда, яни рагъ акӀарзаз, амма ферз жезва. Хъсан я гун суваран кпӀуназ. Хъсан кьазва суваран кпӀуназ гайитӀа инсанза. Хишин, Шаввал вацран сувар кьун, сад лагьай йикъан хишин кпӀунагъдар тагайтӀа, адаз уже къаза жезва. Ада уже къаза хган кӀанзава. Жи мазгьабзахъ кьадар закатуль-фитрзан, жи мазгьабзахъ, имам ШафиӀиз мазгьабзахъ, им 2 килони 400 грамм, гьахьтин шей жемятди вуч ишлемишзаватӀа. Яни гьи алат хилин къене чна авай чказ вуч пара ишлемишзаватӀа, гьа гьам гузва. И чаз имам ШафиӀиз мазгьабзахъ къвезвай инсанриз ихтияр авач маса шей гузвай. Чна, чун гьи хилин къене гьи алат пара ишлемишзаваз къил я ман, чаз чизва къиликай гъуьр хьайиз, гьа гьам гузва. И чна гьи алат чаз хъсан я, жи мазгьабза фикӀ адават гьакӀ авун. И чна гьахьтин мумкинвални ганва инсанриз инал. Гъана къил эцигнава, къил кьабулнава, гьанал хас инсанарнала гьабур атана кьабулзава, гьа ихьтин аман ама, вирида къил гъизвач эхир, инсанри къил гъана инал, ганва чпин аялдилай, чпелай закатуль-фитр, гьанал муайян, определённый кьадар къил ала, инсанза этизва, мискӀинзаз, сунисте гьинал къил къачузва определённый суммазахъ, вичин определённый хизан шумуд кас аватӀа, гьада са гьахъудна къил къачур кьулухъ, уже гьама къилин аят жезва, ахпа гьада вичин къил гьинал закат гузва. И гьакӀ этиз гьи инсанри гьинал къил къачуз, гьинал закат гузва. И эхиримжи чахъ жезва определённый сумма. Ахпа гьа суммазахъ чна гьар суна жи регъуьхъ фена, заказзава киловар, 25 киловзан, 30 киловзан, чахъ авай неимущий, кӀеве авай хьтин хизанрин кьадар чизва, чахъ абур список авазва, гьа гьабур кьадарзаз килигна чна гьабурал гьар са киловар, чна фена заказзава жи регъуьхъ, ахпа гьа мушухар гьазур хьана чна гьа инсанрик ахгакьарзава. Имана, шукур Аллагь, Аллагьдин девирда инсанриз вири регьятвилер ийиз алахънава чун. Гьатта чахъ са ихьтин четинвални авач маса мазгьабзаз физва. Имам Абу Гьанифаза мазгьабзахъ ихтияр ава пулзал гуза. Эгер инсанриз кӀанзаватӀа, имам ШафиӀи мазгьабзал гана, имам Абу Гьанифа мазгьабзал гана, лап нукьсан жезва. ТӀа талгьат инсанриз лагьана сагь, кило чна гуругу 3 кило къвазва, тӀа талгьат къил михьи туш, а 3 кило къил 50 манат лагьана са инсанзлай закатуль-фитр, 50 манат лагьана адаз тӀимил аквазва. ГьатӀа вужез гьахьтин инсанрал ава, мад мазгьабзал галачӀна, вичин хизанрин паталай, виридан патал закатуль-фитӀр гуз. Гьуьрметлубур, закатуль-фитӀр гузвай чӀавуз чна жи авладрин патал, жи юлдашрин патал чав гуз жезва. Эгер чна жи стхайрин, агъайрин, бубайрин, стха-сусарин патал гузватӀа, чна абурал алукьна кӀанзава, чна ихтияр къачуна кӀанзава: заз ви патал закатуль-фитӀр гуз кӀанзава, вуна заз ихтияр це. ТахьайтӀа абур чпин итимриз гана кӀанзава, или гьа стхайри, жи абур яш тамам хьанвайбур ятӀа, чпи гана кӀанзава. Аллагьди рази хьурай, случаяр гьар жуьре ава, эгер диде-буба кьилиз хъхьанватӀа, развод хъхьанватӀа, аялар аватӀа, а чӀавуз дашан хиве жезва. Хотя аялар дидедихъ галатӀани, закатуль-фитӀр гана кӀанзава дидеди. Жезва гьахьтин моментар, эгер дишегьли гъилел, кӀвачел агъур яз, Аллагьди рази хьурай, гьахьтин моментар аватӀа, хканватӀа, гьа чӀавуз гьа дишегьлидилайни итимдиз гана кӀанзава. ТӀа талгьат дишегьлидиз аял жирзаз, амма итимдин гъилик кваз. Яни итимдиз гьам кормить, гьам тӀуьн гана кӀанзава, хъун гана кӀанзава, вири гьадаз алакъа кӀвалахар итимдиз гьа авуна кӀанзава. Гьадаз кӀвалах, тӀуьн-хъун, гьа аял жирзаз. Ахпа аял хьана, мадни гьам гьа дашан хиве жезва. Има, гьуьрметлубур, закатуль-фитӀрдин ихьтин са вичӀи моментар я. Гьуьрметлубур, закатуль-фитӀр чаз вичӀи акуртӀани, ну, адак еке къимет аваз я. Еке къимет аваз я, Анас бун Маликдилай атанвай гьадис лугьузва хьи, Аллагь рази хьурай, закатуль-фитӀр гурзаз, инсанри, мусурманри закат гурзаз, закатуль-фитӀр, инсандиз хвенвай сивер чилеринни цаварин арада жез лугьузва. Гьуьрметлубур, фикир це, чна хвенвай сивер, чна закатуль-фитӀр гурзаз, абур лугьузва чилеринни цаварин арада жез лугьузва. Закатуль-фитӀр гана, абур лугьузва уже цавараз хказ лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, гьахьтин еке дережа аваз я. Закатуль-фитӀрни хиве гьатнаваз мусурманрин гьижрадин 2 лагьай йисуз суварар жез кьве йикъамаз. Гьадин, гьуьрметлубур, идак еке къимет аваз я ва чахъ са ихьтин гъалатӀар хьанватӀа, чахъ ихьтин вичӀи ихьтин гунагьар хьанватӀа, чна сивер хуьзвай чӀавуз, абур виридахъ аваз я, иниз килигна, адак рахана, ихьтин-ихьтин кӀвалахар, иншаллагь, гьа закатуль-фитӀрдиз гьам михь хъийизва Аллагьдин эмирдаллаз. Ва тӀазни, гьуьрметлубур, кесибриз фин кьадар гьадакай хийир жезватӀа фикир чна, кесибриз гьи алад эгена жи хийирин къене гьи алад, чна лап грубо къан 8000 кас ава ман. 8000 касдин патал гьарда вичин хиве авай закатуль-фитӀр гайитӀа, гьуьрметлубур, ам вичӀи сумма туш. Гьа суммадихъ чна сексен гъуьр къачузвач, гафуналди лугьузва ман, маса гьа кесибриз мадни вуч необходимо, гьа шейэр къачуна, бес гьам гьабуруз еке суварар тушни? Конечно, суварар, гьуьрметлубур. Аллагьди гьа кесибар себеб хьана матубурни хуьзвази. Аллагьди лугьузва: кесибар зи дустар я. И гьакӀни чна жи стхайрин, жи вахарин, жи хуьруьнбурун, Аллагьди вири са жуьре халкьнач, гьабурун рикӀер шадвилин жезва, и гьакъикъатда гьам дуьз суварни жезва. Гьуьрметлубур, суварин кпӀуни хъир рахайтӀа, суварар мус ятӀа, гьамиша има хьанваз я, гьи алад туш, гьамиша ихьтин разногласие, хилаф аваз я учёныйрин, ну, хилаф учёныйрин кьулухъ идак машат аватӀаш, ну, амма чаз кьилелай чӀехибур фикӀ лагьайтӀа, чна гьакӀ гьа авуртӀа, чаз са аман жезвач. А гьи алад фикӀ жезази, гьи алад башламишзази вири базар, маршруткар, кимерал, основном сив такьазвай инсанра башламишзази негьенбур, икӀ хьана, урусра, са йикъар гьа изва вири санал, ибур мусурманар капӀни изва, Аллагьзазни къуллугъзава, икӀ еке ихтилатарни изва, ну амма са кьван суварар жезвуч. Гьи ихтилатар гьамиша аваз я, абур мадан жезази, абур куьтягьан жезватӀаш, абур кьилни къачузватӀаш. Ну, чаз ам туш эхир кӀанзаваз, гьуьрметлубур. Чаз Аллагьза разивал я, Аллагьза разивална заз кӀан хьана, или са масадаз кӀан хьана жезватӀаш, чна чун хвена, жи дидер, бубар чӀалаз чун кӀвале килигзаватӀа, гьакӀни жи чӀехибур чӀалаз килигайтӀа, гафуна юлдаш вичин итимдиз чӀалаз килиг тавуна адаз Аллагь рази жезва, ва авлад вичин диде-бубадиз чӀалаз килиг тавуна адалай Аллагь рази жезва, ва гьакӀни, гьуьрметлубур, жи кьиле авай инсанар чал рази тушда, абурни чна дуьз кӀвалахзавай чӀавуз чал рази жезази, гьакъикъат чна чӀуру кӀвалахзавай чӀавуз абур чалай рази жезази. Гьадин, гьуьрметлубур, гьабурни рази хьун патал, гьабурун макьсадни я хьи вири мусурман миллет сад авун. Гьадин, муфтиятза лугьузва хьи, предварительно, яни гьелелди точно ваъ, 6 лагьай июлдиз суварар. Мумкин гьикӀ гьакӀ хьун, акъатна уже инсанар гьахьтин вадаз лугьузва, уже заранее, вадаз сакӀан жезвуч, я гьадисран жезвуч, я календарзан жезвуч, я ихьтин учёныйран адазни жезвуч, гьадин Дагъустандин тафават авач, гьуьрметлубур, вири духовный управлениедиз чӀалаз килигзава, чӀалаз килиг тийизва, нуькъвер собрание хьанва, алимар вири, гьа чна лугьун ман, вири хотя, фикӀ лугьун хъуьтуьлдаказ. Са тафаватни тутун, фим мискӀиндиз къвезватӀа, не вуч лугьузватӀа, вири кьиле авай инсанар кӀватӀ хьана, вирида ктабра авайвал чна алахъзаватӀа са йикъаз ийизватӀа. Гьадин, гьуьрметлубур, эгер Москвадиз ийизватӀа, Саудиядиз ийизватӀа, чаз Дагъустандиз сад ийиз кӀанзаватӀа, чаз вирида сад ийиз кӀанзаватӀа, чна гьа чӀехибурулай авуртӀа, иншаллагь, са ихьтин тафаватни жезвач. Мадан суварин уьлуьквай йиф, гьуьрметлубур, суннат я, гьа йиф бодрствовать ийин, гьа йиф оживлять ийин, гьа йифиз ибадат ийин. Гьам хъсан ятӀа, лагьайтӀа, гьахьтин ихтилатар ава, суварин уьлуьквай йиф лугьузва, ни лугьузва, ибадатиз, Аллагьзан разивал акваз алахънаватӀа лугьузва, вири инсанрин рикӀер кьена, адан рикӀел чан жез лугьузва. Яни Аллагьза гьа жуьре гьадан рикӀиз амазва, гьуьрметлубур. Гьадуни хъсан я суварин йифиз жуваз кӀвале ацукьна, жуваз гафунихъ мискӀиндиз тийизвачтӀа, гьа суварин уьлуьквай йифиз месин кпӀуниз атун, гьа суварин уькуьнин кпӀуниз атун, гьадахъни дережа ава, чаз чизва Умар асгьаба, Аллагь рази хьурай, вичин дуст кпӀунал такурна, ада дидезав базарзал гьалтна чизурна, сагьабаз тӀвар кьуна, ам кпӀунал атӀа алачтӀани дидезни ад йикъаз сив хвенани, йифизнани, вири йифлани ибадатиз акъудунани, уькуьнин азанзаз ам кхватнач, са кӀус жемят кпӀуназ геж хьана. Умар асгьаба, Аллагь рази хьуй, жаваб гана, адалай сивни хвениширтӀани, адалай йифни къаткан дуьздаказ акъуднавайди ятӀани са шан тунвич кӀеве, амма месинни уькуьнин кпӀуниз атанватӀани, гьам еке тир лагьана. Гьуьрметлубур, фикир це, эгер чав йикъаз суннат сивер хижезвач гафунихъ, нагъаниз чав кӀвалахни хтизва, дуьздаказ Аллагь рази жезвай суннат ибадатар жезвач, амма чна месин кпӀуни гагайритӀа, и вахтунза хъфена къаткан гьина-гьана самоварар эцигна чаяр хъвазва, уькуьнин кпӀуниз атайтӀа, гьа гьам лугьузва, гьа дережа еке я, генани а сив хизадлагъ, генани вири йиф ибадатна. Сайфуллагь Къадиз лугьузва хьи, инсанза ийизвай вири вирдерилай, вири и хъсан зикирдилай, Аллагь рикӀел гъил, самое еке Аллагьза вилик къимет аваз, им жемят капӀ я лугьузва. Гьуьрметлубур, жемят капӀ гьакӀ хьи, еке къимет ганва адаз, гьадан гъавурда акьазвай инсанри. Сувар кьуна чаз хъсан я, адет хьанвайвал, хирин къене са зур хирер къвезва, сувар уьлуьквай кьуна, сурараз, гьамни хъсан я, гьамни суннат я, адетар хьайитӀа, вообще хъсан я гьанал фена дуьздаказ, Фена дуьа гун жуван кьейибуруз, фена кьиникь рикӀел гъун, фена арал хъиркъинарна, гьакӀад, как бы, зун Махачкъалада или зун са маса шегьерда хтанвайзи гьа виридахъ галаз зунни фена, гьакӀ са гъилер хкажна, са кӀусни гад ам дуун а жуьре ва михьи ниятза жезва адар, дуьздаказ, эдеблудаказ, жуван кьенвай мукьва-кьилийрин сурараз фена дуьа гайитӀа, жуван са кӀус фикир ятӀа, эхир чун гьиниз хтизва, гьаман сунна я, гьадак фикирин, гьа амай, гьаман хъсан я, но жи ана уькнехъиз къвезва, генани хъсан я, са тафаватни авач, ахпа, гьуьрметлубур, сувар кпӀуназ гьазур жезвай чӀав, има гьамиша жуьмядиз чун къе фин жуьре гьазур жезватӀа, бедензин михьивилерин, кьуьнчӀуьр матуз чкаяр, ихьтин михьзавай чкаяр, михьин, этерзни иер гьа авун, кикер атӀун, ахпа, гьуьрметлубур, цӀийи пекер къачунватӀа, цӀийи пекер алукӀун, цӀийи пекер авачтӀа хъсан михьи, аккуратный тикин хуш къвезвай пекер алукӀун, и ахпа вахтунза кпӀуназ ават, кьве минут амай зурариз, ахпа инал хтана амавениз учурза хъуцазава, а жуьре ва дуьздаказ яргъал рекьихъ суннат я, зикириз, Аллагь рикӀел гъиз, гьа жуьре сувар кпӀуназ атун. Сувар капӀ жи мазгьабда, имам ШафиӀи мазгьабда ам суннатун муаккад я, яни еке къимет авай кӀеви суннат я, имам Абу Гьанифаз мазгьабда ам важиб я, ам уже мукьуз я ферзиниз. Гьадан чахъ маса ихьтин шариатский причинаяр, себебар тахьайтӀа, сувар кпӀуназни татун гьамни хъсан лишан туш, чна гьакӀ лугьун. Хъсан лишан туш, эгер чахъ возможность, мумкинвал ава, этизвачтӀа, ам хъсан амай туш. Гаф авач, эгер инсан агакьзавачтӀа, эгер инсанза кӀвалахал алатӀа, ам ятӀа, ада вичин кӀвалахар абур кутуна этиз жезвачтӀа, ам маса амай, ахьтин инсанзаз гьа кӀвалахал кьве ракатдин суннат сувар капӀ гьа авун, гьамни чизватӀа гьа тасбигьар абур вири галаз, чизвачтӀа обычный суннат кьве ракат фикзаватӀа, амма суварин суннат кьве ракат капӀни гьа жуьрени ийиз жезва. Мадан, гьуьрметлубур, Рамазанзан эхиримжи йикъан рагъ кӀанна, дуьз сувар кпӀайдар, такбирар гъун хъсан къалурнава. Такбирар гъизва итимри ван алаз, финал хьайитӀани тафават авач, мискӀинзахъ физвай чӀавуз, базарзал алатӀа, кӀвалахал алатӀа, кӀвале аватӀа, инсан итимри такбирар гъизва ван алаз, дишегьлийрани ван алаз гъиз жезва чпин кьилел, амма чарадин итимриз хьизвайвал абурун сес хкажиз ихтияр авач. Гьуьрметлубур, ихьтин са хъсан история хьанва, Умар бун Абдул-Азиз, адаз вад лагьай халифвилин тӀвар ганвайди, вад лагьай еке праведный халифвилин тӀвар ганва, чаз чизва кьуд еке халиф хьанваз Абу Бакр, Умар, Усман, Али رضي الله عنهم. Амма вичи вич Умар бун Абдул-Азиз тухванвайвал акуна, алимри гьа чӀаварзава, инсанри адаз гьахьтин тӀвар ганва, яни гьам уже вад лагьай праведный халифвилин. Умар бун Абдул-Азиз вичин сувар къван аял акурла, вичин гада-авлад акурла, адалай рубашка акурла, башламишна ишиз. Аял суал гуз: я даш, вун атӀа ишезва лугьузва. Бес лугьузва, къе лугьузва, вирида аялар лугьузва, вирида аялар лугьузва, михьи цӀийи шейэр алукӀзава лугьузва, а вуна лугьузва, икӀ эски лугьузва, рубашка алаз, сувар кпӀуназ физва лугьузва, и за фикирзава лугьузва, за аял гьа жуьре фена, за аял пашман жезва, и гьатун зун ишезва лугьузва. Фикир це, гьуьрметлубур, гьи алат Россиядин президент или Америкадин президент, гьадан хцел са ямахайла рубашка алатӀа, я адаз фикир хьайи. Гьа гьахьтин къимет авай инсанзан, и гьадаз вичин хцин гьал акурла ишиз башламишна. Ахпа хци вуч лугьузватӀа фикир це, гьуьрметлубур, я даш лугьузва, заз лугьузва, са тафават авач лугьузва, абур вуч лугьузватӀа лугьузва. Зи сам виридалай хъсан кӀвалах лугьузва, Аллагь рази хьун, и зи диде-буба рази хьун лугьузва. Аллагьни лугьузва, зарагъ рази лугьузва, тӀал лугьузва, талгьат лугьузва, заз акваз лугьузва, зи даш рази ятӀа лугьузва, и Аллагьни рази лугьузва. И гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, и Умар бун Абдул-Азиз вичин гада къвана, мачӀ гана, обниматьна кӀевидаказ дуьа авуна: Я Аллагь, лана, на гьидан рикӀе ава гьи изва ихтилатар, гьидакай дуьздаказ такъва, дуьздаказ гьидан рикӀе тур лана, гьи дуьа авуна. Гьуьрметлубур, историкри лугьузва хьи, Умар бун Абдул-Азиз, Аллагьди и дуьньязилай къахчурна, гьадан гада лугьузва виридалайни такъва авай, Аллагьдиз кичӀезвай инсан тир лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, чаз аквазва, чаз аквазва, самое главное, сувар къван еке суфраяр, еке расходар туш. Чаз аквазва хьи, самое главное, Рамазан заварс Аллагь рази жезвайвал акъудин, жуван диде-бубадиз разивал къазанмишин, са сив хьана, са капӀна, маса ихьтин са жуьре кӀвалахар кьил хкажна къвен ва вири жуван кӀвале авайбур, къецел авайбур, вири гьабурухъ галаз, гьабур гьихьтинбур хьайитӀани тафават авач, гьуьрметлубур, хъсанбур хьайитӀани, писбур хьайитӀани, чна гьабурухъ галаз жезвай кьадар алакъаяр хъсан кӀанзава. Гьуьрметлубур, мадни чав лугьуз жезва хьи, эгена Аллагьди яргъазрай, диде-буба рази туштӀа вичин авладдилай, сувар къвана кӀанзавай кьадар цӀийи башкар лугьуда, я кӀанзавай кьадар миллионран суфраяр ахъая, ан сувар жезватӀа туш. Сувар мус я? Сувар я хьи, жи диде-бубаяр чал рази хьана, Аллагь рази хьана, жи къуьни-къуншияр рази хьана, ам гьамишалугъ сувар жезва. Эгена абурулай чал нарази ятӀа, эгена абур чак фикирзаватӀа, я Раб, зи хва финаватӀа, я Раб, ада вучзаватӀа, я Раб, ада хванаватӀа, цавунватӀа, я Раб, ада машин ватӀа хъунатӀа, бес ан, а кӀвале ан дашаз сувар аквазва, зен сувар къвана. Ва ада фикирзава вичин авладдикай, я Раб, ам финаватӀа. Гьуьрметлубур, историкри гъизва хьи, Умар бун Абдул-Азиз, Аллагьди и дуьньязай къахчузвай чӀавуз, ам атана, еке алимриз адан гьал акурла, и са алимди лугьузва хьи, идалай пекер дегишарай лугьузва. Яни пара вахтунин са чкадал къаткан чаз акваз, и пекер алай икӀ ацӀанваз акуна, ахпа юлдашди лугьузва хьи, бес адахъ аваз тек са гьа пекер лугьузва. Са гьа, и алим иша иша лугьузва хьи, бес лугьузва, вуна лугьузва, ви авладриз са шей тазвачни лугьузва валай къере. Умар бун Абдул-Азиз жаваб гузва: За лугьузва, абуруз лугьузва, виридалай хъсан шей атана лугьузва. Им я лугьузва, илим, тербия я лугьузва ман. Эгена лугьузва, гьабурухъ, гьада чугъани фейитӀа илимзан, за ганвай тербиязан, абурухъ вири жезва лугьузва. Аллагьди яргъазрай лугьузва, абуруз за мулк, яни девлет таз лугьузва, абурукай залумар жез лугьузва, за абуруз девлет тун лугьузва, зани лугьузва, Аллагьдин вилик гьабурухъ галаз санал гьабуру авунвай зулумзахъ жаваб гуз лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, чав жезва самое виридалайни еке кӀвалах гьи алад, има жи къачуна кӀвалер, машинар, матузвай жи авладриз дуьз тербия гун. Гьам я чав жезва. Амма тӀа кӀвалахар, гьуьрметлубур, эгена абур акьуллубур хьайитӀа, абурухъ вири жезва, Умар Абдул-Азиз лагьайвал. Эгена абур Аллагьди яргъазрай сефигьар хьайитӀа, кӀанзаватӀа миллиардраз пул тана, амма са герен абур вутӀна атӀана кьил акъатзаватӀа туш. Са ихьтин американский еке миллиардерди, вич рекьизвай чӀавуз, вичин авай миллионар, миллиардар башламишна благотворительный фондрихъ кхьиз. Етимриз, кесибриз, инвалидриз, хциз 1 миллион доллар тана. Идаз суал гузва ман, вуна, лугьузва, ви хциз и кьадар аматӀа, лугьузва, тӀимил тун, лугьузва. Ахпа жаваб гузва, гьуьрметлубур, ама лугьузва, за башламишзавай чӀавуз захъ гьа миллион авачир лугьузва, акьуллу стхадиз, лугьузва, адахъ жез лугьузва, сефи стхадиз, кӀанзаватӀа са шумуд миллиард тиртӀани, гьам лугьузва, вири кьадар барбатӀ лугьузва. Гьа чазни аквазва, гьуьрметлубур, инсанар гьи алад, нужно, гьа авун кӀанзавай кӀвалахал заниматься жезвач, вири, шукур Аллагь, базар ква, вири маса абур чпин чан акъудзава, а чпин аялри вучзаватӀа, чизвач. И чаз аквазва хьи, вичӀи уже школайра амаз, са жуьрена спайсар ийиз, са гагь ина хабар ийизва, бес ана гьатӀа фуланда са 12-15 йис хьанвай гада са буж балараз анал са фин метӀан хъалтна, адахъ себеб хьана, откачать хъувуна тахьайтӀа уже всё-таки гагь са фин атана, не то что жи хер, гьи алад Дагъустанда авай еке амай, къуй Аллагьди чун абурукай хуьрай. Гьуьрметлубур, суварин капӀ гьа авурла, хъсан я, вуч хъсан я, гьуьрметлубур? КапӀ гьа авуна, жуван мукьва-кьилияр, гьабуруз фена мубарак я хъсан я. Мукьва-кьилийриз мубарак яз акъвазва, гьамни хъсан я, са зурбур мумкинвал ам ферз я, ам финагъ атанваз я, ам тӀа ийизваз я, гъилер тӀа гузваз я. Амма, гьуьрметлубур, гьа инсанрихъ хьи, Аллагьза рагъазра гьахьтин мненияр, гьахьтин фикирар аватӀа, абур чпиз тура, ну, конечно, хъсан я, гьуьрметлубур. Магьмумвиле фин, сувар кьун, амай гъил гун, обнимать ийин, има садвалзавай кӀвалах я, има мусурманрин кьала кӀанивал артухзавай кӀвалах я, гьакӀни хъсан я, гьуьрметлубур, жуван мукьва-кьилийриз зиярат ийин, гьабуруз мубарак я. Мадни, гьуьрметлубур, ихьтин, шукур Аллагь, чахъ а хуьруьн къене а проблема сарахъни хьанватӀа туш. И маса халкьарихъ абур ихьтин адетар ава чӀуру фикирдинбур. Абур суварар жезваз, гафуна къачузва, 300 агъзурар, 500 агъзурар, 400 агъзурар, им тапарар туш, им инсанрихъ галаз раханзава, чпиз гьахьтин, почти 500 агъзурар адар, инсан ихьтин фикирдин дережада аватӀа, гьахьтин пулар акъатзава, багьа-багьа рубашкаяр, багьа-багьа маса-маса шейэр, и суварар гьеиз лагьана абур кӀеве гьатзава. Абур тахган, эгер зи кӀвализ атана, за садаз ганватӀа, зун а кӀвализ хъфена заз тагайтӀа, ам айибзавай къазва. Ахпани абур ахьтин пулар акъатзаватӀа, лагьайтӀа, адет хьанва, гьар сувариз пердеяр дегишарзава, халичаяр дегишарзава, къапар дегишарзава. Ибур реальный, садав еке ихтилатар туш, гьи гьалда ава проблема. И има еке амай. Вири алимри вирида лугьузва хьи, экуьн герек авач лугьузва, подаркар даже гуз хьайитӀа кьабулмир лугьузва. ТӀа лагьайтӀа, ам подарок жезвач эхир, а зи кӀвализ сад къвезва, за адаз гузва хъсан подаркар, килигзава гьа арада, са кӀус уьл акӀнатӀа вуч ганватӀа, и зун гьа кӀвализ хъфена, гьахьтин подарок и лагьайла хъсан са гузва. Эгер са масад са нески са юлдахъ гайтӀа, анда са нески юлдахъ я, ам подарок туш, амма икӀ, амма, ну, сад садахъ галаз дегишарин. Ама герек авач, жи хире хъсан адет ава, яни вуч, нихье вичӀибур аялар жи акъвазва. Гьам хъсан амай, рикӀизни хуш жезва, кӀиб-кӀиб лугьуз итизва, гьабуруз ахьтин еке пул акъатзавач, яни вуч, къафетар, гьихьтин гъилик авай хьтин вичӀи шейэр гузва, ама алимри одобряется, ама хъсан лугьузва, амма тир расходар има мийир лугьузва. Мадни, гьуьрметлубур, рикӀ тӀарзавай кӀвалах гьам я хьи, вири хтизва шегьеррихъ, хирериз, сувариз. Суварар гьа ийизва нисинин адар, нисин кьулухъ маса жуьре ийизва суварар. Ама еке гунагь я, гьуьрметлубур, Аллагьза хкажнавай йикъар, кьве мусурман суварар я, инсанри Аллагьзаз аси хьана, гьарамзал амазва. Яни уже эхцигзава, гьазурнавай адар сувариз, шейэр дабар къвезва са зур, гьанал тахьана кӀанзавай шей, ахпа ам хъжезваз масади. Ахпа уже чаз аквазва инсанар, фикир жезватӀа, гьамни, гьуьрметлубур, эгер чна, шукур Аллагь, ийизвач, чна матабурукайни агакьарна кӀанзавази. Чна абурухъ галаз ацукьна къенериз абурни кӀанзавази, чна абуруз хтилдаказ лагьана кӀанзавази. Яни сувар ягъим, Аллагьза агъзурраз, агъзурраз инсанриз гунагьар багъишзава, малаикар, Аллагьза регьим къвезва, а чна башламишна, ацукьна Аллагьза рагъазра, Аллагьза къадагъа авунвай шейэр, анал вири барбатӀзава. Хотя бы абуруз чна лагьана кӀанзава, сувар йикъаз, има мусурманди килигнавай кӀвалах туш, има вичин гьарам я, но и йикъаз, им тем более гьа авуна кӀанзавай туш. Гьамни чна жезвай адар гьахьтин моментарни учитывать авуна кӀанзава. Мад исятда, гьуьрметлубур, суварар хьана суннат я, чаз чизва, ругуд йикъ сив кьун Шаввалза вацрикай. Ругуд йикъ сив кьун Шаввалза вацрикай, гьамни суннат я, галаз-галаз ругуд йикъ хвейитӀа генани хъсан я, галачиз хвейитӀа Шаввалза вацра, кӀуьлуькай кьвед, кьалардай кьвед, эхирзай кьвед, гьар инсанди вичиз фин жуьре, вичин беденди такьат аватӀа, вичин беденди мумкинвал аватӀа, гьа жуьре хвейитӀа, гьамни суннат я. Гьамни мудрость, гьадан гьикмет я хьи, инсанди фарз кпӀарзава экуьниз, нисиниз, рагъдиниз, хишиниз, месиниз. Абурухъ Аллагьза ратибатарни галкӀурнава. Ратибатар гьа ийизва уьлуькай, къалукай, и гьа ратибатар, лугьузва, кпӀуналкай, хатаяр кпӀуналкай ихьтин вичӀи моментар Аллагь рикӀел алатӀа, гьабур, лугьузва, восстановить ийиз, лугьузва, гьабур восполнять ийиз, лугьузва. Гьа тӀуьна хъсан я, чнани Рамазан вацра сив хвена, гьахьтин моментар виридахъ аваз я, гьа сивер, иншаллагь, жи гьа ахъа ихьтин нукьсанарни дуьзар хъийиз я. И гьамани, гьуьрметлубур, маса кин гьикматни ава, лугьузва хьи, Аллагьди, лугьузва, гьар са савабдал, лугьузва, 10-далай, 100-далай гузвай, лугьузва, инсанди 30 къан сив хъийизва, 10-аз умножить ийиз, им уже 300 жезва, ругудни амай къуни им 60 йикъ жезва, чизва йисан къене 360 йикъ аваз я, гьа лугьузва, 30 Рамазандикай, ругуд Шаввалдикай хвейи инсанди, гьадаз, лугьузва, Аллагьди саваб кхьизва, как будто целый йис ама сив кьунва. Гьадин, гьуьрметлубур, гьамани хъсан я. Къуй Аллагьди чаз тавфикь гуй нусратдин тухуз, алукьзавай суварарни, иншаллагь, мадни чна лугьурвал я, мус точно жезватӀа. Вассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь. КӀвалер, машинар, матузвай жи авладриз дуьз тербия гун. Гьамай чав жезваз. А матув кӀвалахар, гьуьрметлубур, эгена абур акьуллубур хьайитӀа, абурухъ вири жезва, Умар Абдулазиз лагьайвал. Эгена абур Аллагьдиз рагъазрай сефигьар хьайитӀа, кӀанзатӀа миллиардраз пул тана, амма са герен абур вутӀна тӀана кьил акъатзавач. Са ихьтин американский еке миллиардерди, вич рекьизвай чӀавуз, вичин авай миллионар, миллиардар башламишна благотворительный фондриз ахъайиз. Етимриз, кесибриз, инвалидриз, хциз 1 миллион доллар тана. Идак суал гузва ман, вуна, лугьузва, ви хциз и кьадар аматӀани, лугьузва ман, тӀимил тӀатун, лугьузва. Ахпа жаваб гузва, гьуьрметлубур, амма, лугьузва, за башламишзавай чӀавуз захъ гьа миллион авайди, лугьузва, акьуллу хьайитӀа, лугьузва, адахъ жез, лугьузва, сефи хьайитӀа, кӀанзатӀа са шумуд миллиард тиртӀани, гьамал, лугьузва, вири кӀанда барбатӀзава, лугьузва. Чазни аквазва, гьуьрметлубур, инсанар гьи алат нужно гьакьун кӀанзавай кӀвалахал заниматься жезвач, вири, шукур Аллагь, базар ква, вири маса абур чпин чан акъудзава, а чпин аялри вучзаватӀа чизвач. И чаз аквазва хьи, вичӀи уже школайра амаз, са жуьрена спайсар ийиз, са гагь ина хабар атизва, бес ана гьакӀ фуланда са 12-15 йис хьанвай гада са гужбалараз анал са фин метӀан хъалтна, адахъ себеб хьана, откачать хъувуна тахьайтӀа, уже всё, те кагь са фин атана, не то что жи хер, гьи алат Дагъустанда ава, еке амай, къуй Аллагьди чун абурукай хийир авуна. Гьуьрметлубур, суварин капӀ гьа авуна хъсан я, вуч хъсан я, гьуьрметлубур? КапӀ гьа авуна жуван мукьва-кьилияр, гьабуруз фена мубарак ятӀа хъсан я. Мукьва-кьилийриз мубарак яз аквазва, гьамни хъсан я, са зурбур муькуьнва, ам ферз я, ам финал атанваз я, ам тӀа ийизваз я, гъилер тӀа гузваз я. Амма, гьуьрметлубур, гьа инсанрихъ кин Аллагьди рагъазрай гьахьтин мненияр, гьахьтин фикирар аватӀа, абур чпиз тура, ну, конечно, хъсан я, гьуьрметлубур. Магьмумвиле фин, сувар кьун, амма гъил гун, обнимать ийин, има садвалзавай кӀвалах я, има мусурманрин кьалай кӀанивал артухзавай кӀвалах я, гьакӀни хъсан я, гьуьрметлубур, жуван мукьва-кьилийриз зиярат ийин, гьабуруз мубарак ийин. Мадни, гьуьрметлубур, ихьтин, шукур Аллагь, чахъ а хуьруьн къене а проблема сарахъни хьанвадач. И матуь халкьарихъ абурун ихьтин адетар ава чӀуру, фикирдин бир. Абуру суварар жездач, гафуна къачузва 300 агъзурар, 500 агъзурар, 400 агъзурар, им тапарар туш, им инсанрихъ галаз раханзава, чпиз гьахьтин почти 500 агъзурар кьадар, инсан ихьтин, фихьтин дережаз аватӀа, гьахьтин пулар акъатзава, багьа-багьа рубашкаяр, багьа-багьа маса-маса шейэр, и суварар гьа ийизвани, абур кӀеве гьатзава. Абур тахган, эгер зи кӀвализ атана, за садаз ганватӀа, зун а кӀвализ хъфена заз тахгайтӀа, ам айиб яз аквазва. Ахпани абур акьван кепилар акъатзаватӀа лагьайтӀа, адет хьанва, гьар сувараз пердеяр дегишарзава, халичаяр дегишарзава, къапар дегишарзава. Ибур реальный садав еке ахьтин тарташ, гьи алат авай проблема я. И има еке амай, вири алимри вирида лугьузва хьи, экъуьн герек авач лугьузва, подаркаяр даже гуз хьайитӀа кьабулмир лугьузва. ТалгьайтӀа ам подарок жез вуч эхир? А зи кӀвализ сад итизва, за адаз гузва хъсан подаркар, килигзава гьа араз, са кӀус уьл акӀнатӀа вуч ганватӀа, и зун гьад кӀвализ хъфена, гьахьтин подарок ил гьалагъна хъсан са гузва. Эгер са масад са нески са ялдух гатӀа, анда са нески ялдух я, ам подарок туш, амма икӀ, амма ма сад-садахъ галаз дегишарин. Амма герек авач, жи хире хъсан адет ава, яни вуч, нихье вичӀибур аялар жи акъвазва. Гьама хъсан ама, рикӀизни хуш жезва, кӀиб-кӀиб лугьуз этизва, гьабуруз адкъин еке пул акъатзавач, ана вуч, къафетар гьихьтин гъилик авайди хьи вичӀи шейэр гузва, амма алимри одобрятзава, амма хъсан лугьузва, амма тир расходар има мийир лугьузва. Мадни, гьуьрметлубур, рикӀ дар жезва кӀвалах гьама я хьи, вири хтизван шегьеррай, хирерай, суварариз. Суварар ийизва нисинин адар, нисин къулухъ маса жуьре ийизва суварар. Амма еке гунагь я, гьуьрметлубур, Аллагьза хкажнава йикъар, кьве мусурман суварар я, инсанри Аллагьзаз аси хьана, гьарамзал амазва. Яни уже эхцигзава, азирнава адар сувариз, шейэр дабан хъийизва са зур, гьанал тахьана кӀанзава шей, ахпа ам хъжезва маса ди. Ахпа уже чаз аквазва инсанар, фикир жезватӀа, гьамни, гьуьрметлубур, эгер чна, шукур Аллагь, ийизвач, чна матабурукни агакьарна кӀанзава зи. Чна абур галаз хъуцуна хъхъинериз абурни кӀанзава, чна абуруз хтилдаказ лагьана кӀанзава зи. Яни сувар ягъим, Аллагьза агъзураз, агъзураз инсанриз гунагьар багъишзава, малаикар, Аллагьза регьим къузва, а чна башламишна, а цикна Аллагьза рагъазар, Аллагьза къадагъа ягънава шейэр, анал вири барбатӀзава. Хотя бы абур чна лагьана кӀанзава, сувар йикъиз има мусурманзаз хтӀигнава кӀвалах туш, им вообще гьарам я, но им йикъиз им тем более гьа авуна кӀанзава туш. Гьа гьамни чна жезва адар гьахьтин моментарни учитывать авуна кӀанзава. Матазни, гьуьрметлубур, суварар хьана суннат я, чаз чизва ругуд йикъ сив кьун шаввалза вацракай. Ругуд йикъ сив кьун шаввалза вацракай гьамни суннат я, галаз-галаз ругуд йикъ хьайитӀа генани хъсан я, галачиз хьайитӀа шаввалза вацра, кӀуьлуькай кьуьд, кьалагъдай кьуьд, эхирдай кьуьд, гьар инсанза вичиз фин жуьре, вичин беденза, вичин бедензахъ такьат аватӀа, вичин бедензахъ мумкинвал аватӀа, гьа жуьре хьайитӀа гьамни суннат я. Гьа гьамни мудрость, гьадан гьикмат я хьи, инсанза фарз кпӀарзаван, экуьниз, нисиниз, рагъдиз, хишиниз, месиниз, абурухъ Аллагьза ратибатарни галкӀурнава. Ратибатар гьа ийизва уьлуькай къулухъай, гьа ратибатар лугьузва, кпӀуналкай, хатаяр кпӀуналкай ихьтин вичӀи моментар Аллагь рикӀел алатӀа, гьа гьабур лугьузва, восстановить ийиз лугьузва, гьабур восполнять ийиз лугьузва. Гьа тӀуьна хъсан я, чнани Рамазанза вацра сив хвена, гьахьтин моментар виридахъ аваз я, гьа сивер, иншаллагь, жи гьа ахъайихьтин нукьсанарни дуьзар хъийиз я. И гьамни, гьуьрметлубур, маса кин гьикматни ава, лугьузва хьи, Аллагьза лугьузва, гьар са савабзахъ лугьузва, цӀуд лагьай дуьшуьар гузва лугьузва, инсанза 30 къанни сив хизва, 10-аз умножить ийитӀа, има уже 300 жезва, ругудни ама хъвана, има 60 йикъ жезва, чаз чизва, йисан къене 360 йикъ аваз я, гьа лугьузва, 30 Рамазанзакай ругуд шаввалзакай хъхьина инсанза, гьадаз лугьузва, Аллагьза саваб кхьизва, как будто целый йис ама, сив кьунва. Гьа тӀуьна, гьуьрметлубур, гьамни хъсан я. Хъуй Аллагьди чаз тавфикь гуй нусрат гуй дин тухуз. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугь.